Isa nee nga taalibey se: «Hayey kaŋ ga adamize kaŋandi zunubu ra si hin ka goro i mana tee. Amma boraa bone kaŋ ti addaliloo kaŋ nda i ga teendi. Fufu tondi ma hawandi jindoo ga ka warrandi teekoo ra baa boraa se a ma boro kaccey wey affoo kaŋandi zunubu ra. Wa war boŋ hawgay. Nda ni armaa na zunubu tee ma ne, a yaamar, nda a nimsi, ma yaafa a se. Nda zaaroo ra cee iyye a ga zunubu tee ma ne, de cee iyye a ga yee kate ka nee ma ne: “Ay nimsi nda woo kaŋ ay n'a tee”, yaafa a se.» Diyawey nee ir Koyoo se: «Tonton ir se ir naanaa ga.» Ir Koyoo nee: «Nd'a gar war naanaa ga too mutardi gurumbu-ize foo, war ga hin ka nee tuuriɲaŋoo woo kaŋ maaɲoo ti sikomor se: “Dogu ka koy sinja teekoo ra”, de a ga war yaamaroo tee. War ra, may ti boraa kaŋ nda a goo nda tam beerikaw wala kurkaw kaŋ kaa ka hun faarey ra, a ga nee a se: “Cahã ka kaa ka goro ka ŋaa”? Amma manti a mma nee a se: “Ay hawraa soolu ya ne, ni gamoo haw ka goy ya ne jina, ya ŋaa ka haŋ jina, ma duu ka ŋaa ka haŋ.” A g'a bay nga tamoo se wala, zama tamoo na hayey tee kaŋ yaamarandi? War mo, takaa din da, waati kaŋ war na hayey kul tee kaŋ yaamarandi, war ma nee: “Tam yaada ti ir, ir goyoo de no ir n'a tee.”» Waatoo kaŋ Isa goo ma koy Žerizalem, a bisa Samari nda Galile game. A mma huru koyra-ize foo ra kaŋ jiraykoyni aru 10 n'a kubay. I kay a se nongu moora ra, de i na ngi jindey jer ka nee: «Isa, alfagaa, hinn'ir ga.» Waatoo kaŋ Isa dii ey, a nee i se: «Wa koy war boŋ cebe sargari juwalkey se.» Kaŋ i goo ma koy, i henan. Affoo i ra dii kaŋ nga duu baani, a yee kate ka nga jindoo jer ka Irkoy beerandi. A sujudu Isa cewey cire ka albarka tee a se. Aroo woo manti kala Samari boro. Isa na šennoo zaa ka nee: «Manti war boro 10 ka henan? Man yagga? Boro kul mana fatta i ra ka yee kate ka darža daŋ Irkoy ga nda manti yawoo din hinne?» Woo bandaa ga, a nee a se: «Tun ni boŋ ga ka koy, ni naanaa na ni hallasi.» Fariziyeŋey na Isa hãa wala han foo no Irkoy laamaa ga kaa. Isa n'i zaabi ka nee: «Irkoy laamaa si kaa nda taka kaŋ nda a ga gunandi. Borey si kaa ka nee: “Nga ne nee ra”, wala: “Nga ne nee here”, zama war ma bay kaŋ Irkoy laamaa goo war game.» A nee nga taalibey se: «Hanyaŋ ga kaa kaŋ war ga boonay war ma dii boraa kaŋ tee Adamize nga zaari folloku, amma war si dii a. Borey ga nee war se: “Nga ne nee here”, wala: “Nga ne nee ra”, war masi koy, war masi hangay. Zama takaa kaŋ nda meloo ga nere ka dii beenaa boŋ faa ga ka koy boŋ faa ga, takaa din no boraa kaŋ tee Adamize ga ti a nga zaaroo hane. Amma a tilasu a ma dii zarabi booboyaŋ, zamanoo woo borey m'a yankar jina. Sanda takaa kaŋ tee Nuhu zaarey hane, takaa din da no ma tee boraa kaŋ tee Adamize zaarey hane. Borey ga ŋaa, i ga haŋ, i ga hiiji, i ga ngi izey hiijandi, hala hanoo kaŋ Nuhu huru sunduku beeroo ra kaŋ tee harihii. Hari beeroo kaa, de a n'i kul halaci. Takaa din da, takaa kaŋ tee Lotu zaarey hane no ma kaa ka tee. Borey ga ŋaa, i ga haŋ, i ga day, i ga neere, i ga fari, i ga cina. Amma hanoo kaŋ ra Lotu fatta Sodom, nuune nda ganji baali kaŋ tee ncirɲi kaa ka hun beenaa ra k'i kul halaci. Takaa din da no ma kaa ka tee han kaŋ boraa kaŋ tee Adamize zaaroo bangay. Hanoo din, boro kaŋ goo sooro boŋ, amma nga jinawey goo hugoo ra, masi zumbu ka koy i zaa. Boro kaŋ goo faarey ra mo masi yee kate. Wa hongu hayaa kaŋ duu Lotu wandoo. Boro kaŋ ga ceeci ka nga hundoo hallasi g'a mursu, amma boro kaŋ g'a mursandi g'a hallasi. Ay ga war bayrandi kaŋ cijinoo din boro hinka goo daari folloku ra, affaa ga zandi, affaa ga naŋandi. Woy hinka kaŋ ga fufu cere bande, affaa ga zandi, affaa ga naŋandi. Boro hinka kaŋ goo faari ra, affaa ga zandi, affaa ga naŋandi.» Taalibey na šennoo zaa ka nee Isa se: «Ir Koyoo, man ra a ga tee?» A nee i se: «Nongoo kaŋ ra bukaa goo, no din ra jigaarawey mo ga marga.»